Ticuna Mini DJ. Alô, comunidade! Guxü̃ magü, guxü̃ nachica wangẽxmagü, nuxmae pa chauenegü rü chaueyagü, ñaa yigü tarümoegü taãẽcü rü wüichigü grupowa ngẽxmagü rü ngẽmaãcü ñaa nachiga tidexagü ñaa wüi novidade ñuãchi ñacüna chauenegü nuã estúdio JR rü ñaa naxü̃pa nanüxü̃ ĩnüxü̃ rü ñaa tórü música tá ĩnügü. Estúdio JR de Campo Alegre, do Jeckson Rosindo. Rü ngẽmaãcü nachiga tá tidexagü ñaa novidade ñuãchi nuã Dauchitapewa rü nangẽxma ñacüna catrerogü ñacüna puracüe wüichigü. Ngẽma nangẽxma presidente namaxã ñacüna, Genivaldo, ngẽma Altamir, Diego, Laurindo, Tiago, Mateus, yimagü ni yima puracüe ñaa catrerogü, natanü rü 30 reais ni wüxi passagem ñacüna chauenegü na Tabatingawa cuxũ. Ngẽma Dauchitapewa nixĩ, rü ñu̱xmata Tabatingawa cuma naxũ ñacüna Tiago rü ñuãchi Hortêncio Cacique ñacüna, ngẽma Altamir, Larissa, ngẽma JB, Diego, chefe ñaca, Mateus, ngẽma Luana, ngẽma Ayambo Filho, Laurindo, yimagüma ni ya catrerogü ñacüna chauenegü, ngẽmaãcü associaçãowa ngẽxmagüna. Ngẽma tama naxũãchi mema 3 horas, 3 horas tá tama naxũãchi. Rü ngẽxguma ngẽma pexĩ chaxũgu rü mema 1 hora tá perüchoü̃ ñacüna chauenegü. Rü ngẽma norü hora rü naxügüchiré ñacüna chauenegü rü marüma norü presidentegü rü nügümaã na naxügü na ñuxãcü tá naxĩãchi ñacüna. Rü mema 1 hora tá nixĩ perüchoü̃xü̃, tama na naxũãchixü̃ nanguxẽẽ naxüxü̃wena. Rü mema 3 horas tá nixĩ naxũãchixü̃ até Tabatingawa ñacüna. Rü ñuxãcü tama ixĩ nanguxü̃ rü mema 5 horas em ponto tá tama ixĩ nangu ya Tabatingawa ñacüna chauenegü. Rü ngẽmaãcü yigü ngẽma tórü catrerogü ñacüna ngẽmaãcü associaçãowa ngẽxmagü ñacüna rü mema ipuracüexü̃ tá ñacüna tama na ngẽmaãcü tama to acidente ngupetüxü̃ca̱x ñacüna rü norü iraxü̃ i ngunexü̃gu rü marü nangupetü i ngẽmagü acidente ñacüna. Rü nangẽxma tá curü ngaxitaãchi rü ñuxã tá cuxüpetüchixü̃taca̱x na quixũ rü naxãũcüma ñacüna chauenegü rü ngẽmaãcü quixũmare ñacüna ngexü̃ rü hora rü ngẽmaãcü yigüma tá naxügü i wüxichigü hora ñacüna mema 1 hora tá nixĩ rüchoü̃xü̃gü 3 horas tá meã tá naxũãchi marü i ñataü̃gü ñacüna chauenegü ñuxã tá Tabatingawa 5 horas tá meã nangu. Rü ngẽma ya chauenegümaã nachiga chidexãchi pema rü marü tafa̱x ni ñuxãcü tá i viagemgü Tabatingawa ñacüna nuã Dauchitapewa. Rü ñaa chauenegü rü ngẽma ni nachiga cana yigümaã idexagüxü̃ ñaa catrero na ñuxãcü tá yixĩxü̃ nafunciona nuã tórü ĩãnewa naega Dauchitapewa ñacüna chauenegü rü pegü pemexẽẽtanücü rü ñaa titaãẽtanücü naxca̱x ñaa tórü puracü ñacüna chauenegü rü na ngẽmaãcü natauxchaxü̃ca̱x ñacüna para ngunecütamaã iwoeguxü̃ca̱x ñacüna ngẽmaãcü ni pa chauenegü rü ñaa tórü catrerogü marü nügümaã naxü norü presidentegü ñacüna ngẽma horariogü, norü presidente rü Hortêncio ni ñacüna, ñaa Genivaldo, ñaa norü tesoreiro Altamir, ñaa Tiago i Diego, ñaa natanügü chauenegü 30 reais nixĩ passagem, frete ñacüna, i cutaegu tá 30 reais tá nixĩ, i ngẽma yica chauenegü, guma rü 60 nixĩ, i cutaãchi tá ñacüna rü ngẽma ñaa tá niwa ñacüna chauenegü rü ñaa titaãẽtanücü rü naxü̃pa ni to i novidade ĩnüxü̃ rü ñaa nüxü̃ tá ĩnüxü̃ tórü música ñacüna rü Ticuna Mini, DJ JR de Campo Alegre. Estúdio JR de Campo Alegre, do Jeckson Rosindo. Inscreva-se no canal no YouTube, Ticuna Mini DJ JR Produz TV. Inscreva-se no canal no YouTube, Ticuna Mini DJ JR Produz TV. Kwai, seu app de vídeos curtos.